Pues yaan u beet u k'óobenil bey, mamá. Cha'a, mamá. Kex nojoch meyaj, puro laule', ya ves, ya ves. Kex nojoch meyaj, puro in tu benko. Si ma' k'an u jan ichkíil, janal después. Ya'aw, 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 kay, síis ja' bin yebal, ya'ay kay beyo' laule'. Ja', ma' le kin wa'ako'. A tukle'ex ki'ixo'. Xe'el a che'o'. Ma' u ya'al ma' yaan u bo'ot. Ke ta ba'ax yéetel, táan in p'ekte'exe' ta ka'atúulale'ex. Kulub u ba'ali' puerta. Chéen. Taki tutu'. Ts'o'ok u tajale' ku ts'o'okol le ba'al ichilo'. Ja' pa'a uka'aj u taj. Ay, ay, ja' k'oble' más. Tista ka ayan. Chéen ka ayan. Taak bin u suut u jóok'ik. Bey ma'alob jaaj bey ba'alo'. Máan choko u yooxo'. U yóol le José xan a ma'. A modernizar máija. Ka'ach x macio jach máan liso u yich. Bejla'e' máan yaan u barrosil u yich. Ya'ala'al tu. Rosa ti'. Es blanca. Ya'ala'al ti' maestro. Es blanca. Pero si chéen leti' óox xéet' u barrosilo'ob xano'. Bey u yilo', bey x Ofelia xano'. Ofelia je'ela'. Bey u barrosil. Ay, bey. Ma'. Sáab bin ch'óoch' ya'ala'al. Che Mario. Ku taal le te Mario, pues, tene' barro. Mario. Ken u chich' wa ku ji'ik ti' ma'. La'aten pat, ma' la'aten ka. Ixi ya'ak a mamá, ta ku sayil u yich ken u láak u mascarilla u yicho', ke tu chi'o' ti' xkan ti' ku ts'áak. A ki. Chu be ma' tu ba be. Pero que vivile túun talo, náak ten la' ka jo' tene' barro. Pero tene' ma' jach tope. Ma' tin jach nu' nu' nu'. ¿Cómo te sale? Toma. Ya le voy a tomar. Xoto xan u ka'ax xoto. ¿Ba'ax xoto? Yéetel ti'. Ch'óoch' e, táan in wa'ik José. U'uy ka wu'uy. Te u'uy bo'. ¿Ma' ch'óoch'i'? Ma'. Ma', mix ch'óoch'i'. Casi ya. Ts'o'ok u taal mamá. U bin tak ta wale' ba'ala', bey wa mix kun tak te'. Y wa ke ma' men te' kuch de te'. Y wa ma' men ta. Mi bin a cuñada te'lo'. Ke mi ka janal, ts'o'okole' tun bin bin. Le pitajaya. Choko e píib beyo'. Choko. No pukula e juch' ku tato.